Azul fell-awen ay imeddukal. Ssarameɣ di lxir d talwit ay tettilim. Ass-a bɣiɣ ad awen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ. Taqsiṭ-agi neddem-itt-id deg wayen iḍerrun deg ugama. Taqsiṭ isem-is Azger yettwaɛezlen. Ɣef yiwet n tiɣilt tella yiwet n tqeḍɛit n yezgaren, kessen dinna. Nutni ttwassnen s tdukli-nsen akken kan i ddukulen, d tarbaɛt. Yal ass kessen akkenni, ur ferrqen ara. Yezga-d si lebɛid yiwen n yizem, dima ittezzi deg umukan ideg ttilin. Yettnadi kan ad yegzer yiwen deg-sen. Izem-agi yeẓra belli yezmer kan ad yeẓdem ɣef yiwen, lameɛna ur yezmir ara ad yeẓdem ɣef terbaɛt. Dɣa yenna deg yiman-is, ah, lemmer kan ad ibɛed yiwen seg-sen, ad iɛzel iman-is akka weḥd-s. Zemreɣ ad ẓedmeɣ fell-as, yerna ad xedmeɣ yiwen imensi d ameqqran. Yesɛedda akkenni deg usirem aṭas n wagguren. Netta yettɛassa kan taqeḍɛit-nni n yezgaren, ma yella ad d-yeɛzel yiwen seg-sen iman-is akken ad yeẓdem fell-as. Zgan ddukulen, ur ferrqen ara. Yiwet n tṣebḥit, yella yiwen n wezger yekker-d akka weḥd-s i wakken ad iruḥ ad ikes d amezwaru. Aṭas n wussan netta ixeddem akkenni. Dɣa yekker-d ɣur-s yiwen seg watmaten-is imeqqranen, d acu i d as-yenna? Ayɣer i d-tettenkareḍ akka ṣṣbeḥ zik? Ɛni i wakken ad aɣ-tezwireḍ ar teksawt? Iwehha daɣen ɣer watmaten-is nniḍen, yenna-yasen, i kenwi, tegganem alamma d azal. Teẓram yakk ṣṣbeḥ zik leḥcic yelha i wučči. Ayɣer i tegganem akka? D ifanyanen? Dɣa lummen yakk azger-nni i d-yettnekkaren ṣṣbeḥ zik, yettenkar-d d amezwaru fell-asen. Lummen-t am akken d win yesɛan tiḥerci, d win yebɣan ad ten-yezwir ɣer teksawt, d leḥcic-nni aleqqaq d-yetteffɣen taṣebḥit. Dɣa din ddmen leqsed ad msefraqen, mkul yiwen anda iruḥ. Izem-nni yewwet akka deg ifassen-is, yenna, ah, tura, atan tewweḍ-d tegnit i wakken ad ẓedmeɣ ɣef yiwen deg-sen. Si lebɛid i iwala yiwen n wezger akka weḥd-s, yettwaɛzel, yeẓdem fell-as, yenɣa-t, yella-yas d imensi meqqren. Syin akkin, yeẓdem daɣen ɣef wiyaḍ, yiwen yiwen, igzer-iten yakk. Ixdem akka, alammi i yessenger taqeḍɛit-nni, ur d-yeqqim ula d yiwen seg-sen. D acu ara d-nini deg waya? Ɛni aɛdaw n terwiḥin ay nesɛa, mačči akka daɣen ay yebɣa ad aɣ-yexdem? Ad yerǧu alamma neɛzel iman-nneɣ i wakken ad d-yeẓdem fell-aɣ. Aṭas seg watmaten d tisetmatin timasiḥiyin ur ttruḥun ara ɣer tmezgidiwin. Ttɣiman kan akken weḥd-sen, ttismiḍen. Imir-nni ara yizmir uɛdaw n terwiḥin ad yeẓdem fell-asen, ad ten-ikellex s yixemmimen ur nelhi. Iswi-ines a ɣ-yessefcel, a ɣ-yekkes tazmert, akken ad yizmir a ɣ-yečč am yizem-agi ittezzin. Ad nwali tura d acu i d-yeqqar Uhellil 133, tiseddarin 1 ar 3. Uh, acḥal yelha, yerna ifaz mi ara ddukulen watmaten! Mi ara ddukulen watmaten, ttilin akkenni am zzit ɣlayen, tin i d-yemmaren ɣef uqerru tettṣubbu-d ɣef tamart, tamart-nni n Harun, tneggi ɣef llebsa-s merra. Am nnda n wedrar n Hirmun i d-yekkaten ɣef tɣaltin n Siyun. Din i d-yettak Umeɣlal lbaraka akked tudert i dayem. Tebɣam ula d kenwi lbaraka-agi? Tebɣam tudert igerrzen akked Ssid Yasuɛ Lmasiḥ? Tudert-nni n dayem. D ta i d lbaraka i yugaren lbarakat merra yellan. Nnehwa-inu nekkini i kenwi, nadit ɣef tdukli akked watmaten d tisetmatin imasiḥiyen. Ruḥet ɣer tmezdayt, din i d-tettrus lbaraka n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi ad ken-ibarek ar tikkelt nniḍen. Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoire.com/kabyle.